Tingwang lungsa khaibo peng gasu, nthainai iniu chakhuang thiu bambo, maksai asingna maidung, professor, college, Bible college ga professor maidung, lecturer maidung, maksai pastor dung, maksai theologian dung, mathiu khuga, alungga bangrit thiubo, phung bambo gu, sao khaira leng, madu khaira leng, pawan pidao khaijiu, Tingwang tu dijiu thuon kiu-e. Sibo lad di makbo suangga, i raithubo Bible bam kenkhai ni-e, sisira, Galatia mai, padum 1, chalad riang 11, 12 kiuga, haichiu dinkhai-e. Asingna maidung yo, iniu kawicham dinron kinbo hai, chamai khuganiu makge, chiubo naliu khuga dinbo-e. Delosai, iniu chamai khuganiu daolubo makge, khatdi mainiu atu katikhaibo makge, chiudi Jesu Khrista papum siakniu atu ngaolan khaibo-e. Haibo gu Bible ga kenpadbo kum, haibo chiu maidung mathiu tudi, Tingwang niu thoikhaibo thiu milo, sikumjiu lungra leng, nkha khaibo thiu milo. Haichiujiu atu-e, aliu Liangmaidung khuga, Christian society, Christian gu phom haise, aliu gu phomlingdung haise, dekum sai Tingwang tu ngao padralo, Tingwang kengkam madibo phom thiuralo chiubo se, alungga tu makum taobo khat bamme, sisira, theologian maidung khu bamme, pastor dung khu bamme, professor maidung khu bamme, Bible college gu lecturer maidung khu bamme. Paliuniu, Tingwang dinkhaibo kumjiu, paliu si katipao thiubo, paliu gu, paliu khuganiu tienrabo tientang makbo, kasiadi bamme, tu dindi, mao lak sune, chiu malumme. Paliuniu kamrabo, kamsai wirabo, kam makbo di bamme, chiubo di, dinsai mao lak sune, chiu malumme. College gu lecturer maidung, professor maidung, kamtang makbo khat sira, paliu gu student maidung tu, paliu gu juringbo si singbo dao makjiu, graduate thiukhaibo si-e. Khatdi theologian maidung kangniu, maobo sira, paliu kamai college padbo tingga, degree tu phungjiu pachun wi tadpad mibo. Khrista niu patu rankhaide, Tingwang nade, chiujiu, minbo gu chalo si ngaolujiu parai thiujiu tadpad makbo. Chiudi, pagu knowledge ga, pagu machun ga, pachun gu di pad mibo si, sigasuniu, kamaobo si pakhuga suhao mide. Khatdi thainai pastor dungniu, church wangbo tingga, paliu Bible katimaide, theologian de, chiubo degree gasuniu, pastor wangbo nai, church maidung ditu degree kadaomaitu kabammaitu, maksai wakha gu title bammaidungtu, pastor leng ku wangbo gasu, church se maohao mine. Sisibo gu church Khrista lutao makbo theologian khatniu pastor thiu-e sai, pagu church haise hiupuina peng gasu Tingwang tu kahumbo si bam lakge. Chiudi pagu church haise Bible college khat kum, maksai Bible school khat kum, sichiu mirabo-e. Chiu wahinaga kadihpiri mi ngao wi bam tadi, hiupuinaga kalibo si ha mirabo-e. Haijeng gasu nthainai, society wirabo si, college gu lecturer maidung, college professor maidung, khatdi theologian maidung, pastor dung khu bamme chiu di makga, mao lak sune chiubo si malumme. Sichiu khe chiusai, degu siniu Christian ringtingga kung kachanglo chiubo si, maksai theologian ringtingga kung kachanglo chiubo si, maksai Bible dinron kimaidung, katimaidung, pastor maidung, mathiu leng kungthubo si ndelo chiubo si, naliu college ga naliu katimaidung kangniu sijiu bamme. Sisira, khommai ringting, discipleship life, discipleship theologian, discipleship pastor, discipleship lecturer, professor chiubo si kung kachang-e chiubo naliu si bamme. Sichiu aliu mathiuna discipleship ga leadership hang bam misai, discipleship ministry kam bam misai, aliu Khrista saisuimai thiujiu, Arapiu Khrista aliutu langpad mai thiuniu-e sai, aliu Liangmai haise, tingkum mangiutu di makdi, takum sumlungga, walam hina kali kam wangsune chiubo si, malumbo si bamme. Haichiu nthainai, desiniu saochiu dinbo marunga withubolo chiusai, pa Khrista tu lutao siak lujiu, pagu jengdin pasuangga tad raibo. Pasaiga, Arapiu gu jengdin thiubo si-e. Lad palad keleng jengdin thiubo si-e. Chiusai, leader maidung khang si chiu bam mide sai kalu dinbo kumjiu, palad chiu maidung khang patu ngao pad rabo-e, palad patu ngao maidung hina si Khrista tu ngao rabo-e. Nthainai i haibo Liangmai gu necktie khaijiu, i tu he naliu khuga jengdin thiujiu bamme. Haibo Liangmai gu necktie ga si, katibo di bamme, kahengbo di bamme, kakabo di bamme, madiabo di bamme, majinbo di bamme. Katibo ngaobo tingga agu nuan ngao padle. Kahengbo ngaobo tingga si Khrista jai si ngao padle. Kakabo ngaobo tingga si, aliu gu nuan kuak khaibo si ngao padle. Kamadiabo ngaobo tingga si, aliu Khrista daolu peng saiga agi manaibo daobo si, aliu ringtingga si-e. Ngaobo tingga si si aliu khu nia tao-e. Chiulujiu sibo si kamajinbo siniu, tinggen gu chawang di si liankhai-e. Haijengga siniu kumai, akamaidung chakhuang thiumaidung, aliu Bible kati mai-e, lecturer mai-e, professor maidung-e, maidung masen maidung kangniu theologian ne chiujiu, pisibi makjiu. Haisira Tingwang gu khommai chang-e, pahammai siak-e, pakhuga Khrista jao-e, paniu kambo ngam hi lungbo bamsi, Jesu Khrista niu patu majang khaibo-e chiubo si ngao pad mide sai. Wahina si tathuibo Tingwang niu pithiu khaibi sune. Haijeng gasu aliu kamai, thainai kapadalo cham bammai, chiu taomai, ngao bammai, mathiuna, haikumbo gu palingbo khommai thiubo Christian, Jesu saisuibo Christian thiuraleng, aliu mathiutu Tingwang niu thoikhaibo thiu milo. Mathiu riga Tingwang niu thoidam khai lungtangbo thiu milo.